Pwede bnar a bo inibgay nga rka a galbk na kakokor. Abang nga kowan, nata. Iya. Iya, bisa. Baya bo ka tindg na warwada, na pitsa kay pitero na cholesterol na. Ha? Cholesterol. Mila ko na ba? Tiga diga nggta. Imanto na ibo ko paisasangan ka rka na kakokor. Always. Di na bnga pa ka pa. Manggawi. Manggawi. Bnga di kila. Manga makaw na kokor. Sobra ka, ubo. Na ngayon, o, mama ni tindg ka no umata. Kaya lagi di kapasa-pasa na, kna ba man niya kalubog-lubog iya korsowa ka. Pwede melen ka na pkokor ako na. Sakay na ilang pawi mabo. Kita. Na giya kikalokostan a kakokor. Tama na. Di tama na giya nga pkokor. Ay, na. Dari partner. Di ba apkila sa kakokor na. Giya kape niyan. O, na, may kamadon na giya kakokor na, di na ba niyan kape? O, ya. Ay, mabo. Bibili tayo man to sa sideline, na kakokor. Ha, paganad ka ki komokor. Tama la kami, ya. Di mo alam, apa mamangoda ka na, da ka masowa komokor sa niyo. Kami, ap, ya ka magi. Kumakala ka, no na. Ha? Saya. Bawo siyo. Pitero rka riya. Sa da komokor ka sa niyo na libre, sa ni sompol. Tanay. Di na ba iran pmaganad komokor. Ati ini misowa iran, na mi ka makapangaroma ka ri momonggo na di ka mataw komokor. Wasi ko na sa kikokor na. Aya pano sa kokor sa niyo. Wasi. Wasi ka, sa ki, wasi man ari. Kaya lamang a mamangoda ka na, da ka masowa komokor. Makapangaroma ka na. Na, to na, sala ka man, sala ka na. Ito to, manga kukurta sa ni, ula ka man, tama na, na, iya pn na, kuwan, na, isa rka pn itatalo, pa. Wasi, makapangaroma sa komokor. Wasi man ari. Ano ba sa ka makapangaroma ka na ba ki? Wasi. Wasi. Da ka makapangaroma, wasi. Wasi man. Ano ba sa ka makapangaroma ki? Wasi. Kamakala ka na sa kaipngokor. Wasi. Wasi man ari. Hindi po anak ko. Wasi man. Na sa ka na bo ko miyangaroma, pkokor ako sa niyo, wasi. Siya ka. Kapting e, wasi. Wasi man, ka kna ba ka kipapangaroma ka, da ka mamangoda. Ba ka mangoda. Iya pman do sa kakokor na kay ko na papangaroma anak. Iya kapiyatan o. Iya ka mana ri. Na ba iya bo kiya ko anak i anga matatarin. Makapangaroma ka na miyakasowa ka komokor. Mataw ka komokor sa niyog. Ano agi mabona? Pamaganad dira no komokor. Ibo nga pasangan iyo na somakab. Wasan uli. Di pa nga opo siya piya, wala oke ne. Kano bo niya. Mawisi na ilang pawin, betul. Ano ko, ano, di ka makasowa komokor. Mataw ako na desisyon ka. Ha? Mataw ako na desisyon nga na. Sala ko pman na nanay ko. Di ko mailo, baka komokor. Do. Aya mon, aya pn, aya dn mon, na kakokor sa kopaya. Kakokor man so kopaya, o. Di sintan. Ibt o di masinta so kopaya, kokor. Pamra. Ito aki manga komokor. Ibt o. Aya na ikilokos tano, rabi tano miyan po, na ina pki kontan, na kakokor.